Ose o. Wetin yan? Hey! Grace, u winna, kọ wa bẹghe, ọ kakabọ ya. Ukpọn na, vbe gie wa rọ fando ẹre. Ukpọn na vbe gie here wa nọ, I ma wẹ ne u rọ, wẹ ne u wa rọ fando ẹ, wa fi ẹre ya mẹ lughe ẹre. Grace. Mẹ khin wẹ. Iye gbe ma wẹ gba. Iye Osanobua nẹ. U wẹ khian vbe rhie ovbi mwẹ ra? Ọta nọ wẹ, u khin. U ma rẹn unu kpe Olije, sokpan ọkpa nọ, ọ ghi nọ mwẹ egbe ọta nẹ. Gu mwẹ rọ fando ẹre, ne u viọ ẹre tan. Owe ne uwẹ vbe owijuẹ sẹ. A i ra vbe iyuọ yan wa. Ẹghẹ ne ẹre na. Owu ima digba sẹ ọna. Du kẹ vbe uwa. A sẹ pini ima mwẹ vbe owu ima. Ọ gberra egbe, ẹnẹ na bata. Ya dọbọ mwẹ wẹ ne u gu mwẹ ọkpọn, ọ keke ne u ya ghọghọ yọ. Ye? Gu mwẹ ọre dua ọre miẹn. Viọ ya, wa zua. Lẹgbẹgbẹ ọkun. Mo ti yan sẹ. Di mẹ ghi dobo yi, di mẹ dobo yi winna vbe owa mwa na. A sa mẹ, a wu ma rẹn. A sa mẹ, a vbe rhie mwẹ vbe na ọmọ. Ugbẹn ne ọ wa ko ere, u do miẹn agbada vbe owa, u do a gi mu. U wẹ zua, a wẹ ka gizade. Vbene uwa ghe wẹ na, I ke ti kọmwa na mu tuẹ ikpẹkpẹ. Wa, gu mwẹ vbe iyeke wẹ. De enu na kọn vbene a re ne I ghe rria ruẹ emwi ghe, mu etiyan a tie ruẹ re. Emwa ya ni ghi rre owa na fẹfẹfẹ, te ima ya mu etiyan ruẹ, vbe ọ ghi winna nọ nọ? Ọ ke ne u a ya gban mwẹ viẹ ya. Ọmọ kpobọ ne kuẹ, ẹgẹsi. Vbene a re ne I ghe rrie ne I la ghe, ẹgẹsi. Ọ sẹ ọna ye vbe ẹgẹ, ọ sẹ ọna ye vbe ẹgẹ na, a ni zikuẹ dẹdẹgbe dẹdẹgbe wa o. Grace, Grace, how far now? I dey o, I dey one big man house like that o. I dey with my friend. Babe, how the hustle dey go? How ghetto life dey be for that way? How things? How una don see take dey package things for that way now? Everywhere good for this end, we just dey manage am small small. What to do? I'm arene, arene. You still dey see that my Alhaji? Alhaji? Alhaji dey come now, yeah. Ọmọ wa dey amu ẹkẹ wẹ, ye me do where? Hope you never dey do mo egbe su egbe with another person for there o. Dem know as my matter dey be o. Any gbege na gboza, I go give dem wetin dem want o. Make anybody no try me for that ghetto. Vbene wẹ rara, ta mẹ vbe take over nia. Iya ya wa ya ẹ ho vbe dia. Igho vbe lele nia. Igho ma lele, a ma vbe a go sẹ free ẹre nia. Yes, confirm, everywhere soft. Ma wa be dey dia ji. Ma wa house we dia tight. Ma wa be do dodgy. Yes na. But woman na me go ni. Gere. No come here o. We tell her me me we nia. Imẹ wa surprise iwẹ call na nia. Ẹhẹ na. Yes na. Ghetto dey, ghetto dey. Everybody just dey. Ma ya wa rrọọ. Awa we re dia. We no dey say. You dey pick up small small. A ti mẹ mu ori eva, ori eva a ti mẹ mu ori ọkpa, ọkpa se. Yes na, as somebody go like that, yeah. I tell me ni go here. Yes na. Woman na, wa ko e? Hello. Ah, Seti. What's up? Is it the go go ye? Yes, say why? Is it the, when wa give me na ti wa mo? What's up? Ti wa mo. No, talk to me. Oh, me. Me! Hi! Wẹ mẹ nian? You know the kind of family I came from. I know, I'm aware. What's wrong? Talk to me. U yerre wẹ erha mwẹ vbe iye mwẹ UK yan base. Yes, I know. Vbene mẹ wa sẹ na. House girl wa ne ọ ma ma ni ne ọ ye winye winye. Ne ọ ma sẹ ki wa e. Mẹ wa ka lẹ ẹbọ yan vbe na. Ọ na wa tie ẹbọ mẹ. Like, for real? Ẹbọ na wa khara yan vbe na miẹn wẹ ta mẹ rrọọ. Rhunmwuda wẹ, ivbi ukpo eva ne ọ ma sẹ ukpọn, ivbi ọnẹ wẹ ne ọ gun mwẹ rrọọ. But that's not a big deal. TV I miẹn. Ah, get it, u na gu ẹkun anyhow. U na ro bi ẹwẹ. Wẹ a miẹn vbene ọ ya ka lẹ ẹbọ yan vbe. You don't mean it. Oh my God. Who gave her that right? Then u na sẹ vbe ya call erha mwẹ vbe iye mwẹ si. I know what you can do. Egbe mwẹ wa ẹbọ, egbe ne ọ wa ja. Just relax, relax. Again, you make her cure you. Oh, not the right thing in there. As big as you are. Don't, just wait. Let me go and deal with that girl. Who gave her that right? Oh, yeah, so. Nonsense. Wherever you go, na worry. Rubbish. Na me dey talk to anyhow. You no know say I be confirm ghetto babe. Utan. Ọmọ wo ni wa gbẹ kọ wẹ jẹ na? Una go say me go anyhow. Seti. Hey, are you alright? Are you not? What damage? Seti. Tede ne na sun na. No. No, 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 my Sẹtin ma wura mẹ ku, egbe mẹ ni miẹn ẹtin. No, why you talking na, abi? Egbe mẹ ni miẹn ẹtin. Ọ si mẹ ghi to ghe. Sẹtin, ọvbokhuo na nọ rre na, ọ wa tọ mu wa rhie yọ mọ obọ. Sẹtin wẹ ne imẹ vbe tin, wẹ wa lele iyẹn nẹ. Wẹ na die mu, gbọ pa ni a gbo ẹre na. Sẹtin mẹ. Gbọ pa ni a gbo ẹre na. Mẹ. Very lucky. In fact, very, very soon, I'll sack you vbe owa na. Me? Yes. Ọmọ. You are going to be sacked. Ya de baba rẹ nẹ. Mẹ tobọ mẹ wa vbe ta lọ mẹ baba. Rhunmwuda ọvbokhuo na nọ rre nọ, ọ rhunmwuda ẹre nọ. Mẹ ka wa bẹghe ẹre rhunmwuda ẹre. You move on. Keep quiet. Ẹ bẹ sọ bu wẹ rria na, because u ma tẹ ru ji vbe rria. You will be sacked soon. Me? Yes. I will sack you in this house. Baba kue. Ẹ kue. Baba rẹ, mẹ tobọ mẹ wa vbe ta lọ. Keep quiet. Sẹtin. Rubbish. Try that nonsense again. See what I will do to you. A gha biọmọ nẹ, ọ kẹke ne a gba oghian. Otu ne iran lele, emwa ne iran gu, emwi dan bun gbe vbe agbọn o. Osa lahọ, ghẹ gie ọmwa do gbe ima ọmọ rria. Ọmọ na su sẹ biẹ nẹ, akokẹ ewa. Brother, lahọ, Ikpọnsa Street ẹre I te gualọ. Ikpọnsa Street? Eh. Okay, you no know Ikpọnsa Street? Oh, no. You see here? Eh. You dey follow dey go. Okay. You pass one. Okay. You pass two. Okay. You pass three. Okay. Wetin be the street name again? Ikpọnsa Street. Okay. You pass four. Okay. You enter. Okay. If you dey go like that so, you see one blue signboard. Okay. Back of the blue signboard, you enter that small road. You no dey go. Brother, ẹ i re ọre a. Ikpọnsa Street ka. Oh, no, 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 wẹ describe na ọre na. You know the road? No. You no shut up mouth make I describe am for you. Enter the small road like that. Okay. If you no come out for the small road, the close house dey there for there. Okay. Wẹ sẹ, but ọna wẹ describe na, ọ yi mẹ wẹ, eke ne wẹ wa ta na, a wa Super Mission Extension. Eh, brother? No, listen, you pass am. Eh. Yes o. Ọma, wẹ sẹ. Ẹ, na wẹ ni la. Sister, eh, no. I pass one. Oh, God. Two. Sister, make you dey go now. Ọma, wẹ sẹ. Thank you. Thank you. No look back o, the road very, very far. Okay. No dey go like that. Dey go. You no go know am. You no go know this road. Igwe ita. Igwe ita. Ọmọ nọ mose o. Igwe ita. Igwe ita. Igwe ita. Ọmọ nọ mose o. Emwa ni bu eso ni mwẹ gho nẹ vbe agbọn na o. Eh? No be a good thing. I dey gualọ gualọ, I dey like number one, two, four. Iji. Onye boy no man no dey. Iji. Ewu. Oh, ije wo via leke ni no ya nọ mwẹ, no go no etu, ona gua si so. Ewu, mwẹ ti ya, mwẹ ti ya. Ni Grace, ẹgbe ọnrẹn. Ẹmwẹ Grace do bọ si vbe egbe na, ọ ma gi mẹ revenge, react over what? Sokpan ọkpa nọ, Grace, otọ, ọ miẹn uwẹ nọ nẹ. Imian ye, obi imian ye vbe wẹ, otọ Ẹdo na, ọ ma fo vbe nian na. He blessed. A condition go na. Jennifer. Ọna na ma na emi Grace kẹdẹ ra de. Ẹ ka ko mẹ, a ma mẹ wẹ, this girl dey hustle. She just dey one corner dey hustle. Hey. Well, the way I don reason this matter. Often, often, as in, I reason am, I ma even ni aja. Wẹ ya tell mẹ, e dey hustle, e dey hustle. E over me o, e dey. Ekino ere. Where Gracie? Aro ẹre, eh? That girl eye for money matter, eh? No go there. Aro ẹre wu yi igho gbe. A ku emu eku ke ne Grace tọ mu. Thank God. Wẹ ma ro ẹre wẹ, a deghẹ iran arrest ẹre nẹ. Eh? Whether she don dey kirikiri now, White House, you no know. Or whether she don even die sef. Ọni mẹ o, lẹdo mẹ ho wu ne iran wa gbe ye kọ na wẹ. Jennifer! Jennifer, me wa, eri wan ka wa mu wẹ deji. Na so you just dey fear, fear. See who dey talk o. Say they arrest her, or she go dey kiri, kiri, kiri wetin? Kiri wetin? You forget say Grace na sharp. You forget where I wait Grace, although tears yeke. Eh? Hey, Grace, ye ti mweri me vbe keni me je vbe ni me na. What are you saying? Aya ọdọ, yeah, I tell na ya, eh. Rhunmwuda, emwi na te, eh? This is good 3 weeks. No trace of where she is. Eke nọ ye a ma rẹn. Eh? No calls. Phone switch off. Eh, Grace. Ma sha. Ghe, iyo ni mẹ mu rre ọ wẹ. Emwi ne ọ wa yi mẹ ya, wẹ na do guan vbe avan na ni. Iyo ni mẹ mu rre, ọ wa re. Make we stand up. Make we get up. Babe, we dey sleep o. We dey sleep o. Make we no let hustle only favour Grace. Gie favour ima. Make we stand up, make we go hustle. Gia ya hustle, gia ya gualọ igho, babe. Babe. Make e no be say Grace come, eh? Ọ do gha mi kweni ma. She go get money like witch. Ah, babe, she go get money pieces. Grace, first have you do like this before? Ọ gha kweni ma ni, ah. It go be shame for us, babe. Make we stand up. I get your point. I get your point. I get your point. Make we make money o. I know wetin I dey talk. First time. My name is Grace. Hey, Grace. Ya jo kiano. Isa ohia ma la wo kama aka usa no do ligo me. E Grace rre owa? E Grace yo. For the past 3 weeks now, e Grace ya kpa uwa do. La wo we gui, domo no e. Oyi mwẹ ne ọ mọ yi jẹ. Akpọ ne ọ sa vbe mi jẹ, Osa wẹ ẹse o. E Grace ọre ẹghọ, ọ na gha die boutique mwẹ do dẹle ukpọn. Since some days now, I ma ghi miẹn Grace. Ẹ ma ta. Since I mi jẹ nẹ nian, iye la wẹ gui, la vbe owa ne ọ rhie igho mwẹ mẹ. I? Ne I la owa rhie igho nọ. Mẹ ọ wo sa. Wo, wo iṣẹ, sisa, ke eta bo nko bo na. A wo iṣẹ Grace. E wo iṣẹ Grace, u da wo igho mwẹ nian. A wo bio. Wẹ ke khiẹn ukpọn ne Grace, wẹ yu ma sun, wẹ yu mẹ sun ma jọ wẹ wẹ. E Grace ma na hasa, mẹ mi jọ khian hasa. Ah? Vbene uwẹ ta ẹre na, ọ ye uwẹ ọ ghi rẹn ne Grace lax sẹ mẹ, obọ uwẹ mẹ ya na gualọ Grace. Obọ uwẹ mẹ na gualọ Grace. Hey. Ewore, when you hear, eh? By the time I mu police gha de, I ma ka anybody ne ọ rre owa, ra ye police, everybody. Because emwi gua kana. Emwi gua kana. Unu kaka ma mwẹ. Ire eva, u ma mu, ọ ma mwẹ ghe ọkpa ne u ya mu ebe gu mwẹ wẹ, e Grace gha gu wẹ dukpọn vbe ne ọ ma na sa, mẹ ni jẹ, ọ khian sa. I don't have time to bandy words with you. Eh? I gha miẹn ovbi wẹ Grace. Ya bu nọ wẹ. Better. Ya bu nọ wẹ. Better, wa miẹn bu nọ wẹ. Unu kaka ma mwẹ. Wa bu nọ wẹ. Ya dẹ gbere. Ya mọ gbalẹ gbe sọ wa wẹ. Why he joke? Because e charity organization ẹ khin. E business ẹ khin. Ire ẹki, mami go ya ẹki. Oh, you want to tell me, stop. You don't come my way. You don't have business with me. Don't worry, don't worry. I don't have business with you. Very good. You hear, I see, bandy words with you. Ya dẹ gbere. Ya dẹ gbere. Ya dẹ gbere. Hey, oghe Grace nẹ ghi ọ zẹdẹ ọ gha bọ yeye. Huh? A kẹ rre do si emwi, si igho, Azọla mẹ rre do si igho, Ọzọguo rre do si igho. Ole shu igho mo, ola mu rhukpa, eye rre do si igho. Oye se ko. Eh, madam, give me, ya gege ribo do. Wo gbe se na, ere de payi payi wa. Òun èrò dọ. Eh. Iduna wa na wina. Eh, iduna mi na wa wina, eh, ya na, mo wa wina vbe ya na. Wa wina ye na. Onwe, eke na tie. Oh. Ikpọnmwọsa, ẹhẹn, Ikpọnmwọsa Street vbe quarter na. Okay, Ikpọnmwọsa Avenue. Ikpọnmwọsa Avenue. Hey, Avenue, Avenue. Okay, yeah, vbe quarter na. Yeah, so far, Ikpọnmwọsa Avenue. Ori, unu, udo, wari. Udo. Udo. Yeah, wari. Wa ma vberriọ, mẹ wẹ wa ruẹn, ya mu imina ruẹn. A tu miẹn ọvbokhan ni Grace vbe ima. Okay. Ikọ mwẹ khama mwẹ, ẹgbẹe ọvbokhan ni ọ rhie mẹ fi. Mẹ vbe sẹ evba, irẹn rre do ya gba. Emwi a gu mwẹ, who is that? U gu mwẹ gba oko otọ because of all this, vbe call vbe phone. Ikpọnmwọsa Avenue, Ikpọnmwọsa Avenue, ọ wẹ irẹn stage. Ọ wẹ irẹn stage, enu gbe agbọn u gu mwẹ, u gu mwẹ rhie oko otọ. Uwẹ ne ọ sẹ na wẹ ne u gu mwẹ gba oko otọ. Da, I miẹn ẹdẹ ne I dekun mwẹ, ọ na wa lẹ, ọ na receive call. And vbe evba sẹ evba, ọ khama ima wẹ erriọ irẹn vbe iye ẹvbo ebo, iran UK, ọ wẹ iran yi. Mẹ, because call ni ne I receive vbe ẹdẹrriọ, I khin mẹ tama imẹ wẹ, oghe, ẹwa nọ, call ni ọ khian wa fa ye ẹwa na. Because ọ gha lẹ mẹ ke, ọ na vbe ta wẹ Ikpọnmwọsa Avenue, na I dey. But for the now, I dey my friends their house. I tell them say na UK my dad and mom dey base. I too beg eh. Or you ya tell me the person, me na okay. We wa gbe mẹ gba oko otọ na. Yeah, we, na we get Grace wo wa dia. Why when me ya gba oko otọ ya? Investigation, follow up. Monitoring. Eh, iran ladian vbe owa, mẹ call you. Iran ladian vbe owa, mẹ call you. Where they go no, no we feel at all. Don't bother about that. Wẹ ni mẹ monitor ya. Investigation, follow up. Eh, you understand? Eh? Yeah, trust you. Wọgọ ni. Trust you. Rest my brother. Yeah, rest. I'm out. Arọwa, arọwa. Yes, I'm here. Madam Baba. La Grace de no no. Grace, ye me wana ku. E Grace, era around your travel. E Grace no don travel. Travel. Lare o, wẹ yi mẹ ya kua. U ma understand. Hey, don't joke with me o. The wa wa no wa ma no ya ya mu e Grace ladian. Tell me e Grace no don go me because it's so do ije. Iya le ro wa, because ye ma na do aku. Ye wa se we no. Tell me e Grace no don go me. Tell me e Grace no don go me gu me. Ẹ o, madam, dẹnugbo yi. Dẹnugbo yi, ne imẹ tama uwẹ na wẹ mẹ họn wẹ e Grace rre owa. Ẹ o, dẹnuva nọ, dẹnuva nọ yan mwẹ ba vbe na, ẹki ta nọ biẹ ọkpa yi. Ah? Ẹ o, gẹ, ikọ mwa na ya ko a? Ikọ mwa na ya ko? E game ne uwa vbe e Grace do a ya mwẹ ya play. Ẹki na, eh, I don't do am pass. A vbe yan osa gbe, line wa do a do na, wa ya vbe ya do na, eh. See, eh, ima na mi, igho nẹ, ẹgbẹe na ya na. Okay, the number Grace mẹ. The number get your madam. You see? So, who wa kan ya ne ku? Her number is not going through. The number Grace. Yeah. What the obvious way? We now, we can email ya ku. Abi, on your plan over. Ni kawa, first of all, ni kawa warn you when, eh. E gu mẹ miẹn wẹ, particularly. E gu mẹ miẹn wẹ boutique nẹ. E gu mẹ miẹn wẹ store nẹ. Tell me Grace, you got the best say na. E police, I khian do ya wẹ waya. Waya. And you got me Grace, no po. Ya banu ẹwa. Wa vbe gi win. Ibi ya banu ẹwa. Wa try me. No play with me o. No play with me o. Wa vbe gi. Abi yo sha do na ya wa ya wa. Hey. Everybody wa ya no, customer ya ro wa ya. Ina me Grace bi be ya banu ẹwa. Ya ka. Hey. Hey, very cool. Madam, no go at me. No hear the police mu. Because so, because he ain't giving one. Utoge, igbe tu fiele. Igbe tu fiele. Wa wẹ ya gualọ e Grace. Okay. Eke nu ẹre Grace ye ya gualọ. We shall see. Iye keeper re Grace. Monitor. Where the line store? Eh. Baba ka usa. Wa vbe gi. Ela ne store. Wa vbe gi. Ela ne store. I never said ni agbo. I never said ni agbo. E ma ni patronize wẹ. Ọ wẹ I mu ẹzọ bu ade. No osa uga. No we bu ade ogwe. Ikowe. Ikowe. E Grace wo mi won. Wo mi won. O ma tun pa. Jennifer. Ade o. Jennifer. No dey ade no wa. Uma ve ta wa re, uma ve call. Na so the Bola dey sweet. Egui, mommy. I for come. Mommy, I beg, I never say I come o. Hope you sure say money follow you come. If money no follow you come, make you go back now. Wetin I come go find? The craze one come after say money no follow me. Of course I follow you. Abeg, come make I gist you wetin dey happen yesterday. Wetin happen again? Yesterday, no be small gbege. Gbege? The woman wey we dey follow buy something. Na come yesterday evening o, as we all dey comot small, na she all come. What me, what was no? Eh, gbege ne here. Aware wey Grace wọ ni ka was. Wey Grace, wey Grace, I say, ah, I be Grace keeper. Abi you hear say na my sister? No, you be mama. Na here me and Grace for know. Which one dey ask me say wey Grace? He say no be all of una dey hustle. Na say, madam, na hustle go kill you. Na say respect yourself for me, I respect you. No, she don't know. Eh, okay, madam, wetin happen na? He say, eh, Grace come her shop, come carry bag, come carry weavon, come carry shoes. As usual na. Na say, Grace? Na say when? He say, eh, she say she wan use am go party, say she go bring money the next day. Na say, eh? Okay. Those new new things wey she buy, I don't even know what the lady okay. My sister, egbe wo mwẹ. Ọmọ Asayopa. Body pose me, body pose me. Eh, Grace, you really be wosa. Na so she dey hold debt. Ha! Oh, what are you saying? Who will have no go here? Is there with here? Egbe wo mwẹ o. Abi una be twins? Then ikere yan gbe mwẹ, ọ jogo ashuki mwẹ gbe. No dey. Na the same knife na dey say, eh? Na since, na, eh? Na you know, na since I use come here. You know that, sha? They were no dey your boy. Why ha? They were no dey no your, no your padeke. Eh, we dey. You get money. Yeah, come on, yeah, yeah. Go inside, see you no know yourself. Why check am? No be the same hustle wey you dey hustle, no be I dey hustle. Wa ri ọkọ ẹ. I dey hustle with igho mwẹ, I dey ya le ya nu wa. Wa ju je me le. Si ori ebe ki wa. Na so you take wise. So ni me go never corner o. Iya wa biene, iya wa de wina. Ina ma keke, wa gi mi o. You don see am, say your Everywhere good. Everywhere good. We dey manage. So, see Grace o, wey you take call me. Grace, na your run, na so, na God, wey you take call me, na run, run and take reach here. Wetin dey happen na? No be your man. Na your man, he dey come dey disturb me for house o. They say, "Wey Grace, wey Grace." How many times I go tell am say make she calm down, make she carry her mind put for ground. Say no level, nothing dey shele. Any gbege na gboza. I dey okay, no level. I just dey fine. I dey tight for where I dey. Eh, no be only that one o. No be only that one. The woman wey you go pack something for her shop, she dey come dey wahala me o. She say she wan come arrest me, no be small thing o. She go dey kill am. She dey craze. Person wey dey hold me. Which kind rubbish be that one? She dey mad. That one, if I catch that woman, na that money I go take slap her. Eh, which kind rubbish be that one na? Why she go come dey gbege you? Na you go buy am? I go pay her. No say I no go pay. O say agbọmọ ẹta lọ mo si. Agbọmọ ye se we. Which kind thing be that one na? Na bad thing she do. Na matter she dey yarn. Agbọmọ ye se we here. Eh? For you to talk how you want to come take give her money. What am I? Babes, as you even dey see me so, na I run, I suffer run come outside, make sure say I come see you, because when you take call me, I no understand. See, everywhere good. Na one of my girlfriend, the waiter, waiter. Hi, that girl papa get money. The money long like tissue paper. E no dey finish o. Before e finish, ah no. Again. Eh? Yes, na that man too go get money until my bank account don full for that man money. Eh? Until my mission to go there don dey accomplish. No come o. I no dey come. No, you come. If you never hammer, no come o. I no get where I dey come. Cause area get be o. No come o. Na me wan come comot from garri, come still enter rice. No na, I fit from garri enter rice, but I no fit from rice enter garri. Na true, na true. Where I dey be? How far? How far? Hey, guess what? You all no dey finish your small thing, I go do you transfer. I no dey carry money, I go do you transfer. Eh, babe, see am. Na only you one I tell o. No tell anybody this story wey I yarn you so. I no understand. You wan turn me to liar? Babe, you wan turn me to liar? I know you say your belle no dey see any o. I no understand. E no dey see any. Abeg dey go. Let me use this one buy chewing gum. Eh, 500. You see chair. It's not bad. No worry, send me your account details. I will transfer. No stress. Careful o. Make I run go. Make money o. Office slack. All right. This girl don hammer. Jesus. Iye mwẹ de mwina. Ena ma kẹkẹ, wẹ ghi kẹ mwẹ ha owa. Atala. Here I can't even take carpet. Shit. Iye ma ere ne, iye kpa vbe rhie mwẹ, at least, ovbe ye tip kherhe mwẹ. Ya wẹ ne ibuẹ ra vbe nian ni mwẹ igho nian, ẹ rhie mwẹ. In fact, wa ni gu mwẹ se evba. Ah ah. Why do you? Ah ah. Oh, he was so much well, he never there. Wa bobo yo bobo rre ba. Baby, rhie mwẹ. I'm just, as in, as I just stand here, na so I just be. I empty finish. 1 naira I no get. And I need to buy something. I just stand here. Ẹmwẹ wẹ tala ya unu na. Ehwe mu wẹ. Vbene uwẹ gba sẹ na. Ọ wo mwẹ ghe obọ wẹ na ya de ni. Ha! No, don't tell me that. Babe, I don't understand. Tuma ye tama mẹ wẹ erha vbe iju a de fi otọ vbe ẹdẹ nẹ, na iran na sa, iran na lala mua. Wẹ khian mi igho bu wẹ ya gba ọghe gbe uwẹ. Iran dede lala mua. No dey let that thing dey deceive you, forget that shit. Anyways, uwu mwẹ ghe rhọkpa. I no get. What, like, how much are you looking for? Maybe like 200,000, just 200. Just 200,000 naira. Ni mi a mẹ ti rhie ladian ye kẹ kpo. Forget that thing. God forbid, I mẹ ti rhie nuẹ o, wa de craze. Wẹ ni tama wẹ, erha vbe iju iran mwẹ ho. Vbene ọ ye na nian. Okay, do we have access to your parents' account? How they tell the mama? I don't need it. Mo run account erha mwẹ vbe ye nẹ. Dollar account, euro account, name it, naira account. Like, for real. Ah ah. But run account erha vbe. Don't tell me you don't have access to your parents' account. No, I won't like that. I don't. You don't? No. U mwẹ details rhọkpa. Erha mwẹ je nọ kpa, iran have access to the bank account, but I mwẹ the details. You have the details, Oma. We have a thing with transactions, transfer to my own account. So that no make na mi go low. I can't. How am I going to do it? Okay, okay. You have the details in here. Okay, u mwẹ the bank card, everything, everything, like, everything. Ẹhẹn, u mwẹ pin ọkpa nọ re bank card. Wa mẹ ti rhie pin ni mwẹ. Forget that thing now. You no go dey broke again now. Don't worry, just bring the details. First thing tomorrow morning, ma rie bank. You will withdraw, let me say, 50 percent of it, or only as a well. No, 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 just 200 you need. 200. You dey craze, no give my commission. You see that one? My 50 no way. 50? 50K. I dey craze. Babes, you give me 100K, collect your 200, so 300. Hey, my nigga! You want, you go do, abi you no go do? I no be broke, babe. I no do again. Forget about it. Good, good. Ah, good one. You make a choice. You make a choice. Iran gha sikẹ ruẹ mọ, iran mu iran rhia guẹzẹguẹzẹ. Ra ose, kie ose, ne u ya bẹghe iran kpo. Ii, ọmọ evba rhia ma e. Ọmọ evba rhia ma. Demudia, kọ wẹ ne tu lẹ mu re. Mọti wẹ mọti yan. No dey. I gha de mu odọ. So, I na miẹn Grace, iran vbe ọ si ọkpa. Te ẹmwata. Iran na rhie ukpo ni de, so I na follow. I say follow, follow, follow. Ovbi ọ si ọkpa ka ẹmwẹ tie gate for now. Wẹ ma gate ọghe Grace. So, pa wọn ghe. I tae, I tae, e ghe ni. Ovbi ọ mẹ fe rhunmwuda, ovbi ọ mẹ fe yin vbene ọ ya yin ni. I tae, my brother, ẹ tọ ẹ fo wa o, la o, la wo wo, ọna wẹ wa tama mẹ na. Kudos to you. Wẹ sẹ la o, but you still help me. Ye gualọ ghe ni, ọghe Grace. Gu mwẹ gualọ emwi ne ọ wa sẹ, wa kpe iku ghi ghe ni. Wa ya wọ sẹ. You understand? Now, e Grace, mẹ o ni mẹ da o, boy, viva ye viri. Demudia, mẹ te wọ fo nena, e wi, we head iwinna mẹ winna. Demudia. I'm risking it for you. Ọma e wẹ ya ma e nu, nu na la o. La wo wo la o na, Demudia la o. Ọma ya. Ọma, do it day later. So, but uko ni o. Uwinna do uko. Mẹ na mu package rre. Wa la rọ la, wa la rọ. Ọmọ o. Iguehita. Iguehita. U gualọ ma. U gualọ ma, u na wa lodi oko wa wa la wa. La oge ẹgui, ẹgui. I te sẹ obọ vbe uwẹ vbe odọ, vbe ẹkhu ba ẹre vbe odọ. Ma vbe sẹ ọkpa, ma rhọkpa ma answer mwẹ vbe odọ. Tọrọ wẹ u wẹ gualọ ba. E Grace. E Grace. Ja yo khian ma. Okhian ya wa ma ye. O sa wẹ rode si. Audio, audio, please. Ma do so sa ye. Wa i gualọ eba. A o, ọ ma te gie mwẹ, mu rre ni gie gie avọ si ehun vbe odọ. Ọ zẹ ma te. Emwi awọ hin. Sẹ Grace, mẹ ya ya okan Grace sẹ, ma nu kpo nọ khin. Wo bi Grace a? Mọ bi Grace, oyi mwẹ nọ. Ije, okay. Lucky, Lucky. Wẹ ya ye ne uwẹ, te ne u da ohan mu mwẹ. Ah? Because ọghe Grace egbe wọ mwẹ, a ma ghi rre do si osa, a do si ẹghẹ ighe party, a ma si ẹghẹ party, a do si ẹghẹ amurhukpa, ra a wẹ tọ ra ẹre. A te sọn igho aro wa vbe dọkpa, a wa do mu ne gbadigbadi. Ah? Ohan mu mwẹ o. Ọsọ khian ne uwẹ na gha lo dioko gha la gha na, ọ mwẹ emini. Ọna ọ khian nọkpa ye. Oye, eya ma je, eya ma vbene ka vbe ma, eya ma je ghe. Ọ ma, since Grace rre owa nia, aghọmwa ni gualọ rre owa, ọ ma je, ọ ma ya wẹ ni do so owa. Kọ ye, kọ ye, kọ ye. Ọ ma ọtẹn kha ẹ vberriọ. Kọ ye, kọ ye. Ogie ne oko na gie, ọ mwẹ emini. I ya yi wẹ osa ọ do si. Egbe Grace wa wọ mwẹ. Ọna gha rre, ọ wẹ irẹn do si osa. Ọna gha rre, ọ wẹ rre Grace ra irẹn. Ọna gha rre, ọzọguọ rre, azalama rre, iguisi rre, e Grace ọkpa. A te sẹ gha rre owa vbe dọkpa dọkpa. A do gba mwẹ obọ ghi yeke. I khian ni a che kha ne osa ni ma he. Egbe Grace wọ mwẹ o. Ogie ne ọ vbe okhuo okpia na gie, ọ mwẹ emini. Ja ye Grace ọ vbe wo osa. Iweta. Mẹ si ya gha u si wẹ ghi iwinna mẹ je. Ighe iwinna ọje la, ọ la ẹgbẹ, igha wẹ ni wo wa la. Igha wẹ ni wo wa. Ehe, ghe mẹ, wẹ ni tulẹ mu. Ya fẹ ni ma gbalo ni, ni mi ya nẹ. All the necessary information I've gotten all. Everything. Matter clear. Ni mi ya nẹ. Wẹ sẹ o. Ehe, afa na, wa khian ẹ? E Grace. Ẹ lọ ghọ gbe. E Grace, iyan ha, ọ gba ru ma ni je. Iyan ha. Iyan ha, igbiagia dan, eyan. Igbiagia dan. Ẹ do tie fian. Fi ebia. Wẹ mi nọ sunu. Ena mi, ena mi ọsi eva ni. So mi na lele iran, na lele iran rre. Mẹ na eso wi je. Na ra. Edo bi de gbere mo kpa na. Ise ke ni jeje. Ye na do a. Guan, ina wo li yota, ina wo li yota, ye na tama mi, ya fẹ all the necessary information. Ya fẹ ye na tama mi. Se na tama mi, tama mi, tama mi. O we leva seva. O we Grace, e mu ewu ẹyin. O we do vbe fie ba banana nia. O we Grace mẹ ya o kẹ since almost two months now, ni mẹ mi Grace. Jesus. And ọ ghi nọ ivbi akhọsẹ, o we Grace. O we ya fẹ bo du na, o mẹ mi kene Grace mẹ dele mi kuen la. Ọ dele mi kuen lele ya fẹ khian. O we gbe Grace vbe ewu ẹyin nẹ. O we leva seva, ni mẹ kene Osanobua ya de gbe ọmọ vbe rriọ ni ni yẹn. O mẹ mi Grace, ọ iwẹ yẹn, ọ yẹn na emwi ni ẹ kẹ ma gbẹn ẹ. Iye no worry UK, eri ọrọ na, iye wa mu wa ma suffer. That woman is suffering. Again, he better. Eri iye wa vbe oni, iye wa vbe ya ẹ dọ. Life ni iye wa live. I mẹ ka ẹ ghe ni. I mẹ wa kan ẹ. And eri epa ifo wo, ma ka vbe bẹ pa. Ọ ma mẹ ghe ni pa, ka wa ya like. Epa wa suspect again ni. Ọ ma tell information wẹ give mẹ na. Wẹ sẹ, ne a wa ya tama epa na. Wa ya tama epa? Wẹ. Ọ dia khuegbe ọta ne uwẹ ta yi? Vbene ọ wa tọn na. Mu ti yan, mu ja. Mu ti yan. Eh? Ẹ dẹ gbe tẹ, yo be va gun. Ẹ dẹ gbe tẹ, ẹ dẹ họrọ. Ne ẹ tama epa. I no bad idea at all. Ẹ dẹ tẹ wa tama epa. Tama yo mu ti yan. Ẹ tẹ wa vbe zẹ bi o wẹ. Uziegbe. Epa wẹ ghe epa wa travel ka bọ. Uziegbe, epa gha travel, ede ne ọ gha travel. Ebe si wa aro wa, wẹ ghe wa like no di owa ya. So, ọ gha ru owa. Di owa ya nọ mu gbinọ khọkhọ. Ya be police. Wa mu. Ko de ni me wa una apprehend dey. Red handed. Apprehend, I wan apprehend dey. Madam, I don hear, you go for it. Wẹ sẹ. So, Aghọ do mo wa ta mi na no. Wẹ sẹ. Evbibiẹ ọmwa, evbibiẹ ọmọ, wa gha koko emọ ẹse, wa gbaroghe emọ, wa ya ọ ti la ẹvbo a, emwi ne ọ ghi sunu vbe agbọn o, ọkpa mwẹ ọdii. A gha biẹ ọmọ nẹ, ọ khẹke ne a gbaroghe iran. Otu Grace ye kpa. Ọ wa si kpa ye owẹ rẹ vbe iye rre, ọ wa do tota ye owẹ rre, ọ do miẹn agbadia ye owa. Hi, Jesu. Ẹna ya wa gbe. E chicken, ọ wa ti fun emu ugbe. Ya ima wa ya celebrate vbe owa na. E baba wa nọ emọ sunu, I khama wẹ ne Grace na wa kpa wa gẹgẹ. E Grace. Iguehita. Ọmọ nọ mose o. See my mommy o. Bobo Daniel, ye come. Who be your mommy? Na see your mommy. Then iwe ni tama wẹ. Ni tama wẹ before any other thing. Emwa ya fẹfẹ nu wẹ osa. Ya ha so sa ni ya kpakpa. I no understand. You no go fit understand. No, mommy, mommy, only say, Ruth osa, ọ si enu wẹ na wẹ, ni mẹ ghẹ mu wẹ, ni mẹ ghẹ de du wẹ. Iye ne yo wa ne khian, o wa ka osa, nọ kpa akpa nọ re are. A te sọ ye gha viẹ vbe asan do yo vbe do pio wọn hu gin otọ. Abeg, don do. Ah, ah. Anyways, me need ego me. Yes na. Mom, here your package. The best is for my mama. Go, eje. Mo ghi gho, many don change. Na me be money stop rubbish. Anymore money stop rubbish. Wazaga. I don make am. I no understand. You no go fit understand. Mommy, you throw wetin I buy for you. Ehen. I no understand. Ya so samu he. Eh? Nonsense. See mama o. Ne iwe nọ ẹwẹ nọ ma ẹwẹ. Wẹ oye la moto, oye mu ekpize nia hu. E mu ye boot. Ighe iwe vbo hẹ yi mi. E Grace, ighe iwe vbo hẹ yi mi. Mommy, abeg, don do. Ah, ah. Ni nu na wi ya wo osa. Inu igho nọ na? How much? I know. Tell me. Me know. I go pay. Na me do the debt. I don pass that level. Yeah, person be that one. Wẹ gha wẹ pass e level ni, ne wẹ gha sin ya osa Grace. Ege me vbe rian o. Ege me vbe rian. Make I tell you, I no dey use my pick up to dey hustle for money o. As I just dey here so, na one kind big man house, na be my company now. Mommy, relax. Which kind thing be that one? Anyways, no tell anybody say I come o. If anybody come here, come look for me now, tell them say you no know me. Ija, mẹ ka eken we ka jo. We ro kwa na since how many weeks? Ama we here aka me ya wura rant. Benu we ro kwa ban. Me te si we have a load of ekpa. No da, ovia da hin, you be ada pikin. Anyways, you be my mama, you don born me, you don born me. Anything you talk, e good. Mommy, smile for me now. E no come from your heart. Do vbe ru olugun evo. Na from your teeth e come, no be from your heart. Man, Naija, you go still dey form? Wetin dey sup? Ah, ah. Mommy, as you see me so, level don change o. Level don change. Na me be money stop rubbish. No go dey fuck o. Wa che party le lo ehe. Ye go na go. Area no na, una go no know. Abeg, abeg. Money stop rubbish. So money stop nonsense. Hey. You want to pin your mouth. Who say money no go? Ah ah, abeg you. Hey, go first back, me wait. Igho mad, babe. Igho mad. Igho mad. My name don change. Enemy fi were now. Enemy wa fi were. I'm now Money Stop Rubbish. Wow. Money Stop Rubbish. Are you serious? Money Stop Rubbish, akpa. Money Stop Nonsense. Let me get it clear. Anyway. Na the name wey I tell you be that. Money Stop Rubbish. Oh, you fuck put. Imẹ wa mwẹ igho vbe na. Imẹ wa mwẹ igho vbe na. Your skin show. Babe, so far, wetin dey happen? Say you come be. Nothing, nothing. Who you were? I just dey here. Eh? Why you run a test in any? Where go and go? Ite ya, ite ya. Iran wa jogha lagine. Ọ wa rie 5,000 ne iran wa ghọghọ khian. Babe, no be like that. 5,000, I wẹẹ ne khẹrhẹ gbe na. It's too small. Anyways, ọmọ. Wọn ni kọ ita. Wọn a mu wọn le jẹ ẹmi. Lo le digbe ni bọkẹ mi mẹ. Wọn ki i wọn sun. Ifẹ to gbogbo ni wọn naa de ni bayii bi bọkẹ. Iwe to maa gba alagbagba. What for? Dede, uwa kevbe wọn na tuta. Dede, uwa kevbe tuwa nọ. Ọ ma leke, yo be di ina gbe po wo ye ni ni ge ni ume. Wo ne we ge de gbe lu boka yi mi. I don't like it. Lale, lale, lale. Dede ne uwẹ kevbe do nọ, u ya withdraw igho vbe account mwẹ, u tama mwẹ. Mẹmẹ. Such a huge amount. Wa rẹn ọse mwẹ ni nian Iguehita. Ehe, una know say na house me dey ever since. Na me come be the shareholder of their account. Are you serious? Imẹ koda ogbela, I na kiekie gbela. Imẹ lighe ya wọ, I spoil them as they dey spoil. As in, I do them reach like that, eh? They come dey fight their self. Ekpekusi ma rere egbe, no ekpekusi rere egbe na da wọn yi. Abeg, you see account ọghe iran, their family account. Na me come dey run am. Oh, ta. Na me dey run their bank. Na lie. Tutu oge. Wa ege na ta. Na lie. Show me the evidence. Eh? Na me dey run am. Na lie. Show me say na lie. See me see this babe o. Wa ilu run na Kateria. Ata ya o. Wa he ya we do run na Kateria. Wa ya kan. Oh man, wa mudia, watch this. Wa zẹ, you wait for me. Okay. Anyway, let you transfer like 100K for the now. Your account number when? For wetin? Eh o, pe wa ri o, imẹ ya. No, na mudia lugume ka. Babe, come. Ovi odeji. Ta ni gbe kun we a. Gbe ọgwọ mi ni. The account number when? 002388816. Wa ho e. Babe, na me. Ogele wa we. 100,000 naira has been transferred. Eh? Wa ho e. Ojo ne? Eh, wa receive ẹre baba. E don come o. Eh? E don come o. Sienna. I ma tama wẹ. Sienna. I don tell you. I don tell you. Odeke vẹ wa before we dey. Ere tere o. Babe. Ọvẹ kua. Na me. E bank wa la pion bank we, ya withdraw. Na me o quote me wrong. Ma we gbe be do ni dede mwẹ tie, adi ma be yo bo kan igho. But you are the only person, uwẹ ọkpa my access to my account. But I didn't do it. Amen. They don't know you are working now. Look at it. Amen. Babe. I don talk am. Babe, babe, I don talk am. Na inside money I dey now. They go do shopping. Eri ọnọ. Ehe. Ẹgẹ rọ. Wa chance 100,000. Eri go, na so you owe money. That woman wey go collect this one, she come here, come dey bark like dog. Oga. Ọriema o. Kere ọmọ gie ye kelebe a. Kere ọmọ gie. Abeg, you no ya sun egbeke. Who she be? I don give her money tey tey now. Before me even reach here, I use money take slap her face for her shame. Are you serious? Yes now. But if I no slap her. Babe, she too talk rubbish. As she often see me, she dey holla say, "Where money? Where money?" Now I slap her shadow with money. Na babe you be na. Na babe you be. Ọmọ na need to so gua. Ije mi aga khe me ne. Iwe ni wa rule, a de ni do mi wa. No problem. The location here, Otana. I never know how e go be. Yes, I know how e go be. I know. This on you now. Babe, I no dey with you again. Your class don too low pass my own, abeg. Well, ya bo ude. No one me yebo. We no one me yebo. No me na, ne be me na sit. Me na dey yo, abeg. No problem. Babe, you call me later now. Later. Okay, we'll call you later. No stress. No problem. No problem. Na so, o be agbe. Iwọ lọ transfer nibọn. Wẹ ọmọ na transfer uwe mẹ. Ọ ya. Ọmọ na transfer uwe mẹ. Why ha? Wẹ vbe transfer. E ma wẹ wọ ẹ lẹnu. Sister Baba. E pardon. To agbalọ kan rẹ na, shoemaker di tabi na. E wẹ, ọgẹ mẹ. E la, Grace man tẹ mẹwa. Over 1 year now, man. Grace. Ija, iwa travel ye wẹ vbo 1 year. Rita, Alphabet. Money 1 year, dey come here baba now. Officer. Officer, your name is Grace. Wetin ya? Wa wo wa yi? I'm Officer Frederick. Ask girl Iguehita or Seme, no. Gini we wa do? Officer. Grace, you are under arrest. Frederick. For defrauding one Chief Ida. Yes. The froggy. E froggy, ọre oji. E, do we froggy no? Me, you know. Your attention is needed in the station. Officer, la go go. Ye ti je ga je ni ma pa. Oni e ba la. Ni ma bo bo e. Ya mo. My main problem. Ya to pay you won. We are here. Wa ka gbe bo. We are here. Frederick. Agele mi o se no. Officer, where? Where are we? Ime, oh, yeah, the bank details, ime. Du me, na mu me. Du da we. E bi pi oge pa. Oh, hey. Mu da, do no, igho vio. Never say ba. E Junior, o mi accident. Do gu na, do fe. Ama e mu da. Mu akpọ ya nẹ guẹzẹguẹzẹ. Junior. Ẹnọ mẹ de Junior nọ. Junior. E Junior nu wa ẹn ikha na. Iguehita gbobishẹ na. They have become wayward children. Rhunmwuda ne u ya la owa ni, u na do turn emwi ya, u na turn ọn upside down. Ẹna, ọ kpu wẹ vbo. And I told you, ita ma wẹ na yobọ gbe wẹ yo. I said I will bring you down. Ọhọ wẹ, today. Ọhọ wẹ ne u yobọ falẹ wẹ wa. You are under arrest. Ọhọ wẹ ne u yobọ wẹ ya falẹ wẹ wẹ wa la wowo. Iwi no se ti. Ya sọ binu. Why say station? Ọmọ ni ri, ni ri. Wa zọ vbe obọ, gọ efoni mẹ a degbe otọ. Emwi a mudu ọdua. Ọdua. Ọnya wa. It's okay, it's okay. Officer, sẹmi ọgu mẹ gbẹdẹ na mama na. Atalakparo ni ọma kpakọ rre. Aka mọtọ, aka mọtọ de kue mu gọ jẹ. No, no. O de kue ti lọ. No, ye police. You cannot fit run free. You cannot fit run free. Officer, kue kue. Officer, ya gbe kue kpọn. Officer, wẹ wẹ. Sẹtin a gbe ru ọkpọ. Atalakparo ni ọmọ akpako. Nu abuyẹ ẹhun. Ena, ẹrẹ wẹ kpo, isu ẹrẹ wẹ kpo, gẹ wẹ na. Ọmọ nọ mose o. Igwe ita, igwe ita, igwe ita. Ọmọ nọ mose o. Emwa ni bu eso ni mwẹ gho nẹ vbe agbọn na o. Iran wa biẹ nẹ, iran wa odẹ winna. Ena ma kẹke, wa ghi fi emọ ra ro owa. Atalakparo ni rhie ẹmọ o. Iran gha sikẹ ruẹ ẹmọ, iran mu iran rhia guẹzẹguẹzẹ. Ra ose, kie ose, ne u ya bẹghe iran kpo. Iyi, ọmọ evba rhia mwa e. Ọmọ evba rhia mwa e. Ọ khẹke vbe agbọn na, ne a gha ru emwi ẹse. Rhunmwuda emwi ne u ma ru se, a khuẹ ọkhẹ wẹ vbe odaro, a i ke nọ lare, a i ke nọ lare. Igwe ita, igwe ita, igwe ita. Ọmọ nọ mose o.